अभी सवेरा सवेरे आयो हूँ घूमवा फिरवा, अपन तो आई मईं नी जावां, अपना खेत आड़ी ही जावां। बड़ा बूढ़ा लोग की गया है कि जो खेत आड़ी खाली जईन घूमे हो, तो पसेरी भर अनाज को फायदो होई है दादा। तो हूँ आई खेत आड़ी गयो, तो मके मेरे पे गाजर घास दिखी गयो, तो गाजर घास उखाड़वा मंडी गयो। अब गाजर घास उखाड़ते उखाड़ते म्हारा दिमाग में एकदम से बात अई, ने बहुत काम की बात है। आप सबका सबसे पहला इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। ने दादा, जैसे नी ने मोबाइल ना में सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक अपडेट होए, अपना यहाँ टीवी चले नी, डिश टीवी ने, एयरटेल की टीवी ना नी, जो अपन पैसा से रिचार्ज करें, अपन पिक्चर देखां, नाटक देखां, वे भी टेम टेम पे से अपडेट होए। तो ऐसे नी इंसान के भी हर बार अपडेट होतो रहनो चाहिए। तो म्हारा दिमाग में बात अई कि जैसे बहुत सारा लोगहुण बीमार हुई जाए, बीमार हुई जाए तो डॉक्टर उनके बोलनू कम करे कि यार कम बोलो या उनके बोलने में दिक्कत होए। अब थोड़ो सो कोई ग्लूकोज पी रियो न, कोई नारियल पानी पी रियो न, कोई खिचड़ी खाई रियो है, तो उकी बैटरी तो चार्ज होई नी। भाई अपन रोटी खावां पेट भरी न, अच्छे डटी न, अचार न, मसालो न, आई छाछ न, आहा, कांदा काट लां न, टमाटर लई दां वो न, कालो नमक डाल दां न, सेंदो नमक डाल दां न, अच्छा खूब पेट भरी न रोटी खावां तो अपनी बैटरी भी फुर फुर कर अच्छी बिल्कुल फुल चार्ज हुई जाए। ने अभी जरा सो कोई डॉक्टर थोड़ो बहुत खावा को दे न, कईं खावा को मन भी नी होए, तो बैटरी चार्ज भी नी होए, बैटरी भी उना मोबाइल की बैटरी से ही चुड़ुक चुड़ुक करे। ने अपना ग्रामीण क्षेत्र की या बहुत अच्छी बात है कि समाचार लेने, हालचाल जानवा वाले सैकड़ों आदमी आए। लगभग सबका जाए, सबका शुभचिंतक ना रे, कोई कां की, कोई कां की, तो सगळा रिश्तेदार आए, गाम का आए, ने नरा महाशय का जाए, तो समाचार जो बीमार रे कि नी, वो अस्पताल में जितरो ठीक नी होए, इतरो समाचार बताई बताई के बीमार हुई जाए। अरे उकी कैसेट वा की वाज, जैसे ज अब वी जो वहाँ गया है समाचार लेने, उनके भी पूछणो बिल्कुल बने के कई हुई गयो, कसे बीमार हुई गया। अरे के सवेरे गयो थो खेते, मने की इना पाड़ा पाड़ी सरू है ने थोड़ोक चारो काट लूं, तो चारो काट्यो मने, अन मां से चलने लाग्यो न म्हारे चक्कर आया, अन चक्कर आया ने मने आई मईं देखियो तो म्हारे आँख का आगे काला पीला आई गया। अब काला पीला आई गया ने म्हारे हल्को हल्को छाती में थोड़ो सो दर्द महसूस हुयो। तो मने की यार ये अपन काल जिमवा गया था, ये ब्याव बट्टा चली रहा तो 2-3 दिन से सलंग जिमना चली रहा तो मने की गैस बनी गई यार। बहुत सारा आदमी ना कि जिनके अटैक की शिकायत हुई नी, वे यूं समझे कि हूँ जिमवा गयो थो तो उका सरू गैस बनी रही है न, वे उनी बेभोल में, उनी गैस गैस का चक्कर में नी, हाँ, निकली भी ले। हाँ, तो इनी आजकल को जरा टाइम खराब चली रही है, ये छाता छुती में कहाँ दुखे, म्हारे तो आए मालम ही नी कि वो अटैक आवे तो आईं दुखे कि आईं दुखे, पर कहीं अगर कहीं गैस गूस जैसो कईं लगे कि हाँ बनी गई है, तो भैया है नी, लापरवाही नहीं करनो। डॉक्टर के बताई दो, छोटा डॉक्टर के बताई दो, घर वाला के बताई दो। तो भैया, मैंने सोची गैस बनी गई यार, तो घर तक आयो ने, तो मतलब ना पाड़ा पाड़ी के निराव भी नहीं लाखी पायो, वहाँ ओटली पे धरियो से ने जो चक्कर आया न, जो पड़्यो हूँ तो दो गुलांट खाई गयो। ने फिर म्हारे तो कईं याद ही नहीं, उन्हें कौन अस्पताल लायो, ने कईं कां की जांच ना करी, ने दादा 2 दिन बाद होश में आयो। तो 2 दिन बाद होश में आयो तो डॉक्टर ने क्यो कि तुमको अटैक आया था, जदे हूँ तो समझो कि अटैक ही थोड़े, नहीं तो हूँ तो उके गैस हीज समझो थो। ने अपनो नाना ने करी व्यवस्था पैसा की, लाख डेढ़ लाख तो घरे पड़ा था न, वे गऊं का पैसा, मने क्यो देख खाता में ना, दवाखाना में भरो ही पैसा। अब किससे मांगां न, तो फिर ना फलाना चंद से लिया न, तो असो करे न, मतलब है ने आधा घंटा की उकी रिकॉर्डिंग चालू हुई जाए, तो वा आखिरी में कितना पैसा लग गया, अने कदे छुट्टी होएगी, वहाँ तक उके सबके समाचार सुनाना पड़े। तो वो पेशेंट जितरो ठीक नहीं होए, उससे ज्यादा बीमार हुई जाए। तो सलाह या है, शॉर्टकट में बताई दूं अब तमारे, कि मोबाइल में अपडेट हुई जाओ तम भी। एक मोबाइल में जैसे ज तम थोड़ा सा होश में हो, ठीक ठाक हो, ने एक वीडियो बनई लो, नहीं तो ऑडियो बनई लो कि तम कस बीमार हुआ। शुरू में पाड़ो पाड़ी सरू है नी चारो लेना वो तमारा दिमाग में आयो, मां से तो तम घरे आया ने दो तीन गुलांट खाई तमने, हाँ, मां तक। अन फिर छोरा ने कसा पैसा की व्यवस्था करी न, कदा गऊं का पैसा आया ने कां का डॉक्टर से आराम हुयो ने तमारो मन कां का डॉक्टर कने जावा को थो, कौन कौन तमारा समाचार लेना आयो, ने यां से अस्पताल से जाओगा अन ठीक हुई जाओगा, अन कां कां फिरवा जाओगा, अन बैठवा जाओगा। अब जिमने जाओगा कि नहीं जाओगा, जाओगा तो कितरो खाओगा। ऐसी तमाम बात ना, इना मोबाइल में एक छोटो वीडियो बनाई ने रिकॉर्डिंग कर लो। जैसा ज कोई समाचार लेना आए, अन पूछे कि कई हुई गयो तो के रुको, अन वो वीडियो चालू कर दो, तो तमारे है ने स्वास्थ्य लाभ जल्दी हुई जाएगो। अन कई भूलोगा भी नहीं कि यार, नहीं तो बाद में पता चले यार कि यार, वे अपना उज्जैन वाला बेजी आया था, तो उनके वो गुलांट खावा की बात तो क्यो नहीं, भूली गयो हूँ। फिर बाद में अफसोस हो, इनके फिर फोन लगाइन भी नहीं की सकता कि यार, बेजी साहब जो है कि हूँ घर आइन जब मने वो लचको लाखणो चाहिए तो हूँ पाड़ा पाड़ी के न जो म्हारे चक्कर आया ने तीन गुलांट खाई गयो हूँ, ने बिल्कुल भंबा भोली खाई गयो। तो फिर बाद में अपने अफसोस हो, इससे अच्छो है एक एक बात सगली याद कर लो, सगली को वीडियो बनाई लो, अने जो भी पावना समाचार लेना आए, इष्ट मित्र रिश्तेदार, उनको वो वीडियो बताई दो, तो उनको भी सब सूझ पड़ी जाए कि हाँ, बेजी ने कां कां गुलांट खाई, ने तम कई भूलोगा भी नहीं। और अपना स्वास्थ्य का प्रति सब जन सचेत रहा करो। कदे भी छोटा मोटा ऐसा कई दर्द दुर्द उठे नी, तो इके नी गैस वैस नहीं समझना चाहिए। जिमवा जाओ तो हिसाब से जिमो, कम खाओ, क्योंकि इनी बाजार को भोजन इतरो सुरक्षित नहीं रहे अपना स्वास्थ्य का लिए। आप सबके इंदर पटेल को प्रणाम। वीडियो कसो लग्यो कमेंट करीन जरूर बताओजो, अगलो वीडियो लेके फिर हाजिर हुआं इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।